Mujinge. Aipe mujinge mane ngokam bin omang de kulen kandak bodam bin mujuro mane ngom bidak akanga. Orokke ngoleko glen gaku, orokke glen nangkol ngom hanna beriksam lado kumang. No gídubong gídubong, olung sipadam, olung turpadam émna ngom hanna bo mane apínga ngom riksam lado. Namaskar, kumrik sudung, akol ekota Jonaiko YouTube channel sopa. Silo aipé modir kanam, modir kanam video ko ragama. Nolu ajo ko title aru thumbnail ém kangkíl kindung aipé. Je ngoluk Mising tani kapil édém bidan baru. Leke leke solil dung je Arunachal lo, kopang nampa mane, iyanam iyaluk gela, aiko modem binam. Madem pa édém pin gotonangko Lakhimpur bok kemdak. Nolu ajo call recording nam tatto aipé. Suriang ko nangko, mane goru yang kampa iya mane solabi tomdak. Aro pa kapin annap bon baru, ade. Ade mung regama ajo ko nolum call recording dém bidak. Ngoluk ida kelse na, jitu Arunachal lo pa amil binam dé, leke leke solil dung. Kapi dang na, mane poisa ngam doluk nam bidak, bum lumang na, bum ngo poisa doluk takam na lumang. Kapi dang na, mane, jikunu Arunachal tani kere dé, mane poisa ngam arpak penam posoma atu. Ngoluk tani kere ajo opan gamdak, orokke bulu mane kapi dang na lekkem. Poisa ngam doluk iya, poisa ngam jodi kolai kumal. Tengok komore me gebok angku ngamdak, kisuman édém pé bidak mane. Édém pé nidibo pare émna ngomang kidak, bostu dém na. Mane ajikali okoman kom hoise lekkem bonti pa lelegi orang mane bukkoda pa sotum pa giya ere, ene kisuman ghotona ghotise mane agote. Prai mane ajikali khub kom hoise baru ajikali to develop hoi goise no, mane bejo kom dung. Kintu supakin arang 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 lambo solil dung mane. Ngoluk kinma pil dung. Supakin kiman mane dakuri juk kuri bar ngoluk Ohom sok kona posil dung namdan ngo. Mane kisuman agot do Facebook page lo bulu, alla tat kitu. Aru kiman suali posi ase émna bar. Aru mem buka ke muko ki supak nola jok tat kitu bi okai dém. Aru ko nolum call recording dek tan nam arum kona dém ngolum kabis rana ngolum YouTuber ém agom dém ludung. Dém nolu video dém ajo kangkilang. Kona dém baru ngolu YouTuber apíng bibostang ko idung. Aru kona rok napang lo ajo ko tat kitu. Aru ngok channel sen pegang like, share, subscribe binan dém ragam banyak. Sa. Ngok amil gínam bikhoy dém, ngo Duimuk Ronot gídung, oino jati lo nabom lo gídung, odokké. Ngo annabbo ngom jobordosti bidak, annabbo mane kakebul bidak, odokké ngo annabbo baru jobordosti bima kakebul pak bine kele dém. Odokké ngo supak mane aipé astil dung, odokké ngom aipé mane teke sangam bidak, édém bila mane ngolung Mising, ngolung Mising pé mane ngom ajo ko haiti émnama da gona. Acha. No, 20 bosor kidak bon konega? Ngo mane 20 bosor go ima dé 19 bosor gidung ngo. Orokke ngo milbo dé aipé mujinge. Aipé mujinge mane ngokam bin omang de kulen kandak bodam bin mujuro mane ngom bidak akanga. Orokke ngoleko glen gaku, orokke glen nangkol ngom hanna beriksam lado kumang. No gídubong gídubong, olung sipadam, olung turpadam émna ngom hanna bo mane apínga ngom riksam lado kumang, édém pil ngo mane sopa gídung kubona. Supa orokke ngom sipeya turpeya émna pagil dubong, mane sigom sin sowung sipénam bong, mane ngom segoin hoine kamang, segoin ngom sapusné kamang, édém pé ngoluk Mising YouTube kele mane ngom ajo ko haiti émna modak bona. Ami bolo kone no je leko glen kaku ei. Odo no aku jobordosti pa aku bila gangkom na luda aku. Gakangku orokke sonom sek riksam lain ngolu si riksam lamang. No kolei gíyen gílang, kolei duyen dulang. Kintu ngolu ra ngolu ukum sop gíya ku ngom na mane ngom direct ap, o bulu ba bulu ngom luto. Nom ngom ompai mas ma ba ngom na o bula babu ngom direct mane luto. Dokké ngom sula ngo anna bai sapus ma ngom akang sapus tok ma ngokol duyen nam na ngo sogup gílas sudung ku bona. Édém benai. No kamil kena mudi bosor kida kabon? Ngo amil gina ma tini mang kidu. Oh, tini mang kidu ngawai, tini mang koi. No Lakhimpur oko dolu dokkém tone? Ngo Lakhimpur Bihpuria dokké. Acha, no amin okkom tagane? Ngo amin Puja Pater. No bap kamine? Bau kamin Phulona Pater. O kamine Monjila Pater. Acha, acha, Lakhimpur Bihpuria dokké. Duimuk do amil gídungai. Ronot gídung. Ronot doi, acha, acha. Mi ngulu aye baru.